Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fifili ai he Fakatufono ke fai lagomatai ka fakafano ke lata mo e motu ko Tuvalu, ne kua aofia ai ke he tau matagi afā ko Pam. Ko e fifiliaga he komiti foou ma e matakau sipote he motu kua fai hagaaoaga foou a lautolu ki mua ke lata mo e tau fakaholoaga sipote he motu. Fakahoko ai e tau fakafiliaga tokoluga he motu ke he faahi tapu nei, mo e laulahi he tau fakaholoaga ma e tau fakafiliaga fonua. Mafola e tau fakaholoaga Aho Mē he Ekalesia Kerisiano Niue, ke he okioki faahi tapu kua mole atu. Kua mau amanaki a Niue ke foaki lagomatai ke lata mo e motu ko Tuvalu, ne kua lauia ke he tau matagi afā ko Pam, ke he tau faahi tapu kūkū kua mole atu. Ko e faahi tapu nei ne kua fakailoa ai he Fakatufono e amanakiaga ke kamata mo e hafagi ke he tau tagata ke foaki koloa, ke fafao ai ke he taha puha container, ka fakafano atu ki Tuvalu. Ha hā ke he motu tokologa e tau matakainaga Tuvalu ne kua fai magaaho he nonofo mai, mo e mailoga fakalahi ha lautolu a tau matakainaga mo e motu ne kua aofia ke he lekua tupu fakaofo nei. Ko e fakatokaaga to hafagi ai ke maeke he tau tagata ke tā atu ai e tau koloa, mena tui, tau koloa fale, mo e falu tau koloa foki, kamata mai he Aho Lotu pogipogi, ke hoko atu ke he aho 30 ia Mati. Ko e puha nei ka toka atu ai ke he fale kasitamu, ke he uafo, mo e to fai tagata gahua ka nonofo ai ke fakamau hifo e tau koloa ka foaki ai he tau tagata. Kua fita foki e tau puhala ati tupe lagomatai ne kua fakatutala ki ai, tuga ia e taha feua bingo ne kua fakatoka ai ke fakahoko ai ma e aho 10 ia Aperila. Hane fai fakatutalaaga ia foki e Fakatufono ke kitia ko e tau puhala fē foki ne kua maeke ke foaki lagomatai atu foki ke he falu atu motu tuga Vanuatu, mo e falu ne kua lauia foki he matagi afā ko Pam. Kua fai lakaaga foou e matakau sipote he motu mo e fifiliaga he taha komiti foou ke takitaki e tau gahua ke fā e tau i mua. Ko e matakau Niue Island Commonwealth Games Association ne kua matutaki atu e laulahi he tau feua sipote kehekehe he motu ki ai. Ne fakahoko ai e fonoaga ke he Aho Faiumu kua mole atu, mo e vili fakafoou ai e komiti. Ko ia e takitaki pelesiteni foou ko Alan Tano Puleosi, haana hagai ko Maru Talagi, tokoua foki e tagata ne kua lagomatai atu ai ke he hagai ko Hetutu Thomas Peter Hetutu mo Moira Jackson. Ko e kotofa tohi kupu kua moua ai e Manogi Poihega, ko e haana hagai lagomatai ko Hagen Siosikefu, mo e tagata leveki tupe ko Charles Ioane. Fakatutala ai mo ia e takitaki foou, ke he aho nei, ke lata ia mo e hagaaoaga he matakau nei. Kua manatu ko e lali ke onoono ke he tau athlete, mua atu ke he tau elite athlete. No ko e athlete agaia nā au ha, ti iloa e au e uka ke fakaako mo e tutuli tupe. Uka foki he mogonei ha ko e tau qualification. Ko e ti mukamuka agaia he mogo kua mole. Uka foki ha ko e tote puke tagata. Uka he motu tau nei, ai ti fita ka ni fia gahua noa, mua atu ke he tau coach ka ha ke fakaako e tau fanau. Ka pihia onoono, ka ko e taha mena lahi ne onoono ki ai ka ha ne fai mo e miti ki ai ko e sports mo e recreation centre. Mena ia ne manako lahi ka ha ko e talaga nakai ka ha he mogonei, au ha kua kaumahala ni ka ha ai talia he Fakatufono he mogo ia ne takitaki tesi, ka kua mafola ni ka ha e tau fakaholoaga mo e vakaleleke. Ko e lali ni ka ha he mogonei ke gahua tokoua mo e Fakatufono e aho. Ha ia ni ka ha e tau kehekeheaga mo e hala. Ka ko e taha manako e haaku ke toka kehe e tau mena ki tua. Ka e lali ke gahua tokoua mo e Fakatufono e aho. Mogonei ka ha kua kamata foki e Fakatufono e aho ke kitia e tau gahua ne fae taute e mautolu, ti ai ni ka ha ne o mai fakaeneene. Ka ko e mena lahi a ka, ko e lata e Fakatufono e aho ka ke gahua auloa mo mautolu, ha ko e mena ai loga lahi ka ha e tau fanau ka o ki fafo. Ke tuga e tau matakau lalahi tuga pehē ko e lakapi po ke netepolo, lalahi foki a. Ka ko e tau sipote takitokotaha. Taha ni po ke tolu e tama, ti mukamuka lahi ke lagomatai he Fakatufono pehē ikiiki pihia e tau numela. Ko e mena lahi a. Ke lali ke gahua tokoua mo e Fakatufono e aho. Ko e magaaho nei foki kua lali fakamalolō ke hokotia e tau tagata fetoko ke he tau feua sipote, ke he tau fakatokaaga ke maeke ke hū atu ai ke he tau feua Commonwealth Games ki Australia he tau 2018. Ko e toko 19 e feua sipote kehekehe ne kua matutaki atu ke he matakau nei, ka e onoono fakamahino foki ko e tau feua fē ne kua maeke ke fetoko ke he tau motu i fafo, mo e tau sipote kua lata ni mo e tau faahi faofao tino. Taha onoono ia haaku, ke fakamahino fakamitaki, ha fē tau social sport, ti ha fē tau competitive sport, ke onoono lahi ki ai ke he tau elite athlete, ha ko e mena mogonei, ai fiha ne elite athlete ha tautolu he motu. Ti ko e taha onoonoaga ia, ha ko e mahuiga foki e tau social sport ke lata mo e tau faofao tino he motu nei, mo e tau puke tagata ka mena loga e tau puhala ai ke pehē ko e o ni ke fetoko. Ti mo tatai oti ni tau tutūaga he tau matakau sport ia mo e tau matakau ne maeke ke o atu ke fetoko ki fafo. Molea e 140 ma aga ki luga e pine. He tau magahala ia ka he 16 tau kua mole. Mogo ne kamata a mautolu he tau 99, nā taha ni e pine. Ti moua e Simpson Ikimau. Ti kamata mai mo e mautolu he tau ia ti hoko mai mo nei. Molea e 100 ma aga. Ti ko e ukaaga ia e mo nei he onoono au ki ai. Ke lali ke moua, ke molea ka he tau pine ia ka moua. Lafi ki ai he mogo ia he ne leveki he tesi. Ko e tolu e Oceania record, taha e Commonwealth record. Ti onoono uka lahi mo nei ki mua. Ha ko e tau fanau ha ne fetoko. Ti ko e taha onoonoaga lahi e mo nei foki, ke he Pacific Games, ko e mena lahi he Commonwealth Games. Ko e tituga e o e mautolu fakamua he numela makituili ha ne mai fua. Ko e must e mo nei ke qualify. Kua pehē mai a Alan Tano, nākai maeke e NISCGA ke fano tokotaha, ka e manako ke fakamalolō ai e tau matutakiaga, mo e moua ai e agaaga kau fakalataha mo e fakatufono, tau hukui he tau feua sipote kehekehe, pihia foki mo e tau fanau fetoko ke he tau feua sipote. Ko e faahi tapu nei kua fakahoko ai e tau fakafiliaga tokoluga Niue mo e laulahi he tau fakaholoaga ke he tau hopo vala kelekele. Kua hoko mai tokofā e iki fakafili ke lagomatai ke he tau fakafiliaga nei, ne kua taute ai ke he ua e matakavi. Ko e tau fakafiliaga ke he tau vala fonua ne kua tuku atu ai ki mua he iki fakafili ko Wilson Isaac, mo e fakahoko ai ke he fale gahua he Fakatufono i Fonuakula. Ko e falu he tau hopo vala kelekele ne kua liu tuku atu e tau ole ke logona ai foki, po ke fakahigoa ai ko e Court of Appeal, tokotolu e iki fakafili ne kua fakagahua, ko lautolu ia, ko e iki fakafili ko Savage, iki fakafili ko Coxhead, mo e iki fakafili ko Sarah Reeves. Ne fakahoko e tau fakafiliaga ia ke he fale tolo he Millennium Hall. Kua kitia ai foki, ko e falu he tau fakafiliaga nei kua leva lahi to fai fakaotiaga, mo e kitia foki e tokologa ha lautolu ne kua fenoga mai pauaki ke he motu, ke lata mo e tau fakafiliaga nei. Ko e fakaholoaga Aho Mē he Ekalesia Kerisiano Niue ne fakahoko ai ke he fale tolo he Millennium ke he magaaho Faiumu kua mole atu, mo e tokologa e tau ekalesia ne kua hohoko atu ke lata mo e tau fakafiafiaaga ia ne fakahoko lagataha he tau. Ko e tau nei ne kua fakamatapatu ai ke he manatu, uho aki e ekalesia kua fakavē mau ke he Atua. Mo e igatia e tau ekalesia mo e fati ai e tau lologo tā mē, ke fakapiki ai e fakavēaga he tau aga fakamotu, mo e kupu he Atua. Ne talahau mai he Pelesiteni he Ekalesia Niue ko Reverend Aifolia Poumale, fiafia lahi ke he tau fakaholoaga ha kua mau e mahani kau fakalataha, mo e felagomataiaki. Pete ia kua loga e tau lavelave he aho, kua falanaki ke lata mo e tau gahua he Iki. Ko e taha vala foki ne fa mahani ki ai ko e tau tuku foaki he tau ekalesia he tau maaga, ke lata mo e ha lautolu a tau lologo, mo e fakataitai ai kua molea e 40,000 tālā ne kua moua, mo e talahau mai he tagata leveki tupe he ekalesia. Ne fakaoti e aho mo e tau fakaaue, mo e tau liogi. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo ke fanogonogo ke he Leo Taogo Niue, ke lata ia mo e tau fakaholoaga mai he fono he tau lilifu he Fono Ekepule, ka fakahoko ai ke he aho pogipogi. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Monuina e pō.